Ihe akpa egbe gha. Emwi kherhe ni, 2 weeks kẹkan ọ khian gbe. 2 weeks kẹkan nọ. Baba, baba, gba nẹ, ayobọ gba ẹdẹ gbe. 2 weeks gba nẹ, baba. Ma ya wa miss uwa kakabọ. Especially bra yi. Ma vbe miss uwa, abi ma miss uwa ẹsẹ. Kọ. Ihe akpa egbe, then je me na ghe na tie mwẹ. Ihe cha bu baba na. Kẹkẹ ne u ya khuẹn ne iran. Kakabọ. Ne ọ tie ọmwa wan sẹ ọmwa. Ẹvbo egbe mwẹ nọ je. Tama wẹ. Kọ. Mẹ ọ hẹn wa miss uwa ẹsẹ o. Emwi ne ọ zobọ ye imẹ wa ya kabọ miss uwẹ kabọ. Ọ ukpẹ ke ukpe, vbene a miẹn vbe ẹki, iran miẹn vbe ukpe vbe anu leni. Ne ọ winna fẹfẹfẹ, ne ọ ya miẹn ya rua rua vbe iran na. Ọ da mwẹ sha o. De tu wẹ wa tite lele vbe aye otọ 2 weeks ne a gbe na, ne I miẹn iran okere. Orukpa rua, orukpa rua. Ẹ worry. Ya miss uwa kakabọ, but Uke ruẹn, I vbe rre nẹ, sisa rre owa ne ọ gha gba ọghe, ọ le vbe, sisa bi. Kakabọ, unu ẹka uji ye ni. Nẹ sẹtin take off. Ye mwẹ o. Ma rre owa ne ma de na ghẹ gbe na. Emwi kherhe ni hin, ẹ rọ. Bẹsẹ ye, ageba, ageba, uzọ le va. E ya ti rri evba, kere kere nọ. Ah, yes. Ra o je, ẹ worry, ẹ worry. Bọ ya ye, vbene mẹ wẹ ya da vbe, ni yo be vbe anu ye mẹ vbe owa na. Ya su ẹse pa. Suẹ. Iye arhude vbe ẹvbo. Wa gba ọdagbe uwẹ o, ẹse osi ma vbe owa rhunmwuda ma vbe uji egbe ọkhi ma. Mẹ trust uwẹ. Kere ni hin. Mẹ ba ya travel vbe na, mẹ a fi egbe ba mẹ a je wa. Ya bo. Yes, sir. Suẹ, uwẹ ghi wẹ ni wo wa ya te wẹ ni suẹ, spọkpa ni sẹtin sẹ emwi ni ru wa. Ọma, ọma, ọma. U rere o. Wẹ, ma e. Eh. Ma vbe ya okọ. La fi ẹkọ wa le o. Ya. Ide bo lọ, iyo. Ọgẹ akhian ni. Wọ ghi obọ họn wẹ. Sasa yo. Ah, ide o. Ya wa stress. Afẹko o. Wa rri ihu. Mọ ghi obọ ọwẹ o, ma i he ra, ma i yuẹ. Ne u rhie ẹhi oi vbe agbọn. U rhie dede gu mwẹ ghẹ re. Ọmọ wa rre agbọn, oghe vbe de fua. Ẹ rhie ne ọmwa, ẹ khuẹ mila, ẹ tie ọde, ọ khian ọnrẹn hua, ẹ mu ne ọmwa ẹse ọmwa. A de ne u do wu, ebe uwẹ khian owa ne uwẹ de. I gha ize wiẹn wẹ. O, imẹ ẹdẹ suẹn, ẹ to mwẹ kua. Ye ize wiẹn wẹ. 2 weeks uwa la uwẹ khian gbe. Ọ de na 2 years vbe ruẹ, ize wiẹn wẹ, yin uwẹ ya khian sira. A o wẹ wa de na skeleton. Ẹ vbo khan. Wẹ gba ku, e problem wẹ mu ku wẹ fi na. Arowa. Ani. Mẹ ne ọ neighbor wẹ Uyi. Oh my God. Just Arowa. Ma Uyi nọ. Tiosa. A vbe miẹn egbe mẹ ra? Ọ ma te vbe mu okpia la owa. Tiosa! Tiosa! Ivbi egbe ma ra mwẹ. Ra mẹ o, yọ wo ko ro ni gbe. I, wẹ kpọ wa deba. Ọ ma o, de tu gele vbiẹ, gie a ye vberriọ o, ovbe wẹ vbiẹ. Ya na mu igho owa wẹ na. Eke vbe da mwẹ ma. Ọ ma o. Kẹga. Wa lo vbe la vbe, wa vbe wo ofẹ ne u ya wia rẹ, a i rẹ yinmwi, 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 do wo gele vbiẹ. Wẹ ọre igho mẹ ne I ya le vbe, ọ wẹ gu wẹ fian o, ọvbokhan. Dore, wa sobọ mwẹ khu. Kẹ na. Ọmọ ni mẹ nu papa. Ọmọ na gha sọn ya rrie na, u wa vbe mẹ. Why this girl dey do like this? Wa lo, wa lo, wẹ na, no de na, o ka ma wẹ ne ya ni sin gbe wẹ, a ga, wa mu mẹ. I na wa kẹwẹ, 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 na do ri mẹ, mẹ do ru ya ke. Ah, very sorry. Ọ ghe no de ni ẹmwẹ mẹ. E wa ri ẹse kpọkpa ne ma rere, a sẹ wa ya la wa. Kọ. I no dey like all those kind thing. I already o. Kọ. And then, no, we mu gbe no, we akpa na. Anọghẹ na ni mẹ ma jaji miẹn avbe owa. Ivbi owa vbe na ye, ye leva se vbe ke ni ye leti no wa kẹmwẹ ukpo. A miẹn egbe later. No, but you no go soon na na. We get na do anyi ebe na na na. Because I no go work yesterday. We better be record or ya chene chene. I no fit go work because you dey cook soup. You no fit give me a key. But what I go do after me? Una ya tell me wala. How ma we dey as you no dey eat for us? E no good now. Where guests dey? Why but then we met there wa na. Ah, you see you change o, if not one who wa do ya kan. I no like am. Na the best. Yo, cool. Yeah. Yo. Oh, wow. Wow. Koyo. U mi mineral wẹ na cool. Ah, wa shi. Very shi. Wa do yi. Ọ ghi yore nọ dẹ. Ah, yi yore wa kan yẹn no cool na. Kakabọ wẹ gha de wa ya da nian na. Wẹ ma de wa ya da nian. But a wẹ de ka imu no. Wẹ sẹtin wa. Ọ te wa kun mwẹ o. But problem you have right now, vbene a wa gbe ke emwa na vbe ya khian, a rhie ghi yore do ya fẹfẹ, ọ wa problem ni mwẹ na. Vbene ovbi a wa ya khian sẹ evba problem wẹ. Vbene ima sẹ ne ọ sẹ problem nọ. Wẹ wa koko ne ọ kherhe, wa gha mwẹ ẹtin ne uwa ye ovbi wẹ khian sẹ evba u ya dẹ. Eh. Ah, you na cool sha o. Ẹdẹ wa ko. Ọ vbe nene? Kakabọ Fanta very sweet. Okay. Hai, egẹrẹ wa ria. Egẹrẹ wa do fi vbe ria, egẹrẹ na ka ye. Ah! Iye ti osa wa do ria. Ẹ o, ọ gha ru egbe uyinmwẹ na, but the true color wẹ ladian. Ọ gha ru wa ya behave. No, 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 ma sẹ wa egbe wa. Anybody no wa greedy or no wa stingy. Imẹ wa wa, mẹ ni ya kue. Iye ve stay area, I don't stay with greedy people or stingy people. Just, all right. No problem. Sir, wa ye o. Come. Ihan o. Wẹ na rra rrie ẹvbo na, wẹ ma levba ẹvbo na. I ma levba ẹre. I levba ẹre o, I ma levba ẹre vbe a khin ye. Eh, vbe iye mwẹ na, wa na ma. I dẹdẹ wẹ sẹ wẹ ye na yi. Uwa vbe levba ẹre, u ma rẹn ẹtin vbe do rhie ne ọ tọn uwu ẹvbo, ọ na ma. Ọghe ọtẹn mwẹ ne ọ rrọọ, evba ne I le ọghe ota vbe na kẹkẹ ogie vbe a khuẹ, rhunmwuda I sẹtin wẹ sẹ do divbi abọ ya. Eh, ọghe ọnii vbe uwẹ wa sẹ ọ gha khuẹ nian re. Gia rrie ẹvbo na rhunmwuda wẹ Osanobua ọ kpe mẹ rre vbe a khuẹ. Wẹ nene ne Osanobua kpe mẹ ne uwẹ, uwẹ ma vbe wẹ mẹ, eh, you no need better thing. Ọkpa vbe odẹ rre na, vbe rrie obọ odẹ rre, a lọkọ mwẹ guẹrẹ guẹrẹ. Ẹtin Osa na wẹ, ọ fi iwe ye ẹre ọ ka ye. Ebe the true color nọ rre gbinna ladian, ẹyin ọkhọ yẹn ka yan, ọkhọ a da sẹ vbe orhiọn okpa otọ. Ghẹ, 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 ghẹ. E greediness wẹ nẹ ma, ẹ i mwẹ eke ne ọ suẹn ọmwa sẹ, emwi a dọ ọmwa gbe, a ma na fian ne ọmwa na mu ẹlẹ. Osanobua ya punish ọmwa, a ya make progress. Ọmwa. E bucket. Ọ na help o. So, eri ka esi hian do khuẹ, u rre uwu bedroom mwẹ wa ne ọ biẹ. So, uwẹ khuẹ ne uwu bedroom, e toilet ẹre wa. U gbe ke toilet ni nọ na ya ne bedroom. Wo do ria wa na we, de o do you. I ya khuẹ vbe bedroom. U na vbe ne ba. I na vbe ne. Ọ wẹ ghi nian ni egbe ba. Nọ fọ na fọ wẹ vbe je nene na. Yes, gie fọ mẹ. Gie fọ mẹ. I ya khuẹ vbe bedroom mi ne, I ma ne yo tọ. I ma ne yu ọhun, epo ene yi de ne ọ gie wẹ vbe uwẹ re. Emwi ya fe ọghọ mwẹ vbe uwẹ zẹ. Because de wọ yẹn wa na, u kue nọ ma nọ, ni go bu yẹn vbe do. Ehe, dọnu mu la wa na, ni ta na wẹ, o wa na hian gua. For your simple reason, mẹ wẹ mẹ kpia. Ye ya ka mo vbe la lady. Ka mẹ wẹ, u wo nu ria wa wa yi yan bọ. Emwi ne uwa, wa ni vbe do na. Wa nu wa wo ma, e, wẹ. O wa na ka wẹ nẹ. Wa report mẹ. Yes. Mẹ i gha so nian. Zẹ vbe aka osa ni khin, I ghi a so. Ẹ ti mẹ yan ghe wan ye. Emọti ẹ ye gba ke do rhie igho, ne iran so owa ne iran sa ji sẹtin wẹ emwi ne ọ họn mwẹ. Ke te ukpẹ wẹ sotọ gọ, ukhian obẹ wẹ ye owa, uwa monitor agbọn ya, iwẹ wẹ ma ne viẹ vbe ne ọmwa vbe le, wa gualọ ọmwa nọ khuẹ nọ nẹ vbe uwu bedroom, ẹ ya gualọ emwi ne ọ ye da agbọn wẹ ru. Ne ọ monitor agbọn ya, obẹ wẹ. Bẹ wẹ nọ, mama. Wa gbẹ oyan, o wa wu ẹ, ọ wa vbe pussy. Rhunmwuda, monitoring spirit. Agbẹtẹ ọkhian, ọ sẹ trouser fu egbe. But the moment trouser, u ru ukpọn sotọ vbe agbẹtẹ. A zẹ ukhin, o wa rẹ gua, o wa na kan wẹrẹ. Mẹ miẹn miẹn a la wẹ gbe nẹ. Ne u na ya khuẹ, nẹ vbe toilet ni. Ah, u wegbe miẹn, u wegbe a nẹ vbe toilet na. Ọkhọ ne u wa sa otọ, te igho wẹ ni a gbe. U na wẹ khẹ emwi dẹ vbe okhin ni, wọ gba lele, wọ gba rrie. Emwi dẹ ni okhian, okhian gbe, wa kpa wa na rre. Wẹ, you see am. Ọ ji ọ ye khuọnmwi khuọnmwi. Ne I zẹ gun yẹn wẹ, ọ mẹ ya miẹn evbare, evbare igho yi ye. Baba wẹ kere. Wa mudia kherhe. Vbene uwa ye uwu eviẹn eso ye egbe ni wẹ, wa ya wan mẹ yan ni vbe isi iwinna. Uwẹ a lele imẹ wẹ eghian. Mẹ ne emwi ya na ghọghọ gue, emwi ya na khuan igho gue nẹ. He, ọvbokhan, wa gua ku. Ẹghẹ ni nọ na lele mwẹ, ọ bẹghe na, yin iyẹn tobọ iyẹn vbe a vbe testimony na. Ọ na do wẹ kofi kpọ vbene oguọmwadia jọghe jẹghe life ruẹ na. Eo, u wia rinmwian imẹ, iguẹ wa dia ya, u wẹ la wo wo te Osa forgive mwẹ. Mẹ zẹ lele, I ma sẹtin le idẹ, do viẹ ya yu iwe. Iwe dan ne Osanobua rhie egbe na ya wia vbe a rẹ. Mẹ gu wẹ, u sẹ gie a tọ miẹn vbe owa. Hey, Jimmy. Ah, I miss wẹ nẹ. Ọ miss wẹ kakabọ. Ah, kakabọ na, ọ mwẹ rọ na, na lele guan vbe owa, wa ya wa do ye he vbe na cemetery. Ẹgui, ah, a ya miss wẹ na. Vbe a te vbe kpẹ gbe tẹ mwẹ, wẹ i wo dọ. Ma te kpẹ. U kpẹ o. A u wẹ mọ na kpẹ, sọ ba na wa wi mọ je na ukpọ o. Hey, my sister. Wọ ọmwa tẹmwẹ nọ, tẹmwẹ nọ rọ, ọ re na. Iye re. Wala. Ihọ wọ ọmwa nọ rọ. Ge, ye, I miss wẹ kakabọ, eh. Ọ miss wẹ kakabọ. Iye re, nu ya ba wa re, emi he rọ sunu wọ wa na. Ẹmwata. Eyi. Ọ ni ẹtẹ sẹ wa gba ọghe vbene wa vbe ya gba ọghe vbọ, even sọ ghi mẹ sef. E point. Eh, wẹ lala wo wo wọn ighẹ erhu na wa na dẹdẹ gbe nọ ne Osanobua ne ọ la ọ na gia ọmwa na ya miẹn emọ oja. I wa leru, I ma ọmwẹ mwẹ eso na wa leru na ẹdẹ ya o miẹn. Ya gbọta yọ wa viẹ leta. Ọ sunu na wo. Sure, sir. Eh, my sister. Wọ the real person of the way, wọ ma. Hey, wọ ti mẹ nọ, the original sister. Ghe, even no time about, ni no mind egbe ni. Ọ wẹ ma ya fẹ, eh, ọ ma bile nẹ. A na vbe ru na ya, ọ ya mi wọn, eh, ko ya guess. So wa package yẹn 1 naira. La wo wo wi baro wa se ne ko de. I ma mi ti ya fẹ so wa. I ma vbe mu na vbe na. Vbe nu re na, oh, I'm happy. Mẹ de tu le ba e, o ma mẹ gbe mẹ. I le ba e na. Wẹ wo ti mẹ wo. Mẹ we bi ya fi were nẹ nia. Eh, bra Uji. Kẹ unu gbe wa mo ye mo kisi na bi wa wo ye. Oru ga mo ye kula. Okay. All right, let's go. Wo ma no ma. Eh, ma so ye wa kpolo kwa ka e mo le ra. Ghẹ ovbi ogue gba sẹ ya. Ide bra. Vbene uwẹ ta nẹ na? Uwẹ, ọghe Uji tua gbe, ọghe Uji tua gbe. Ẹ ne uwẹ ta nẹ ọghe Uji tua gbe. Ofẹn ne ọ rhie ọmwa ne ọmwa Uji hin, ọ de giridi gbe. Ẹ rhie a ya lu agbọn na, ọ kẹkẹ ọ ma rhie enu, ọmwa ne ọ zẹ rhie enu, rhie enu vbe zẹdẹ a vbe rhie nẹ. Ẹ ne uwẹ wa tota gbẹgbẹ gbe urha hara do a viọ yọ wa hara. Ẹ winna vberriọ ni. E spirit mwẹ gu emwa vberriọ ni o, mẹ live life mwẹ vberriọ o. Oko mwẹ, ọ wẹ ne a tie ọmwa agbọn. Tiosa, wa ye ghẹ ne ọ ma sẹ ne ọ si ẹzọ na. Emwi ne ọ ma rhirhi ru ne ọmwa vbe agbọn na, Osanobua ọsa mwẹ ẹse. Wẹ ghe gha ru ẹmwẹ ne uwẹ ya ru ẹre na. Erriọ uwẹ ta, ọ ni uwẹ, sokpan ma nọ mẹ ru uwẹ. Mẹ Tiosa, mẹ sẹtin live life ne uwẹ live. Mẹ sẹtin live life ne uwẹ live, wẹ ne ọ wa tie Uji ọmwa agbọn na, wẹ ne ọ wa tie best friend wẹ na ghẹ, ẹ sẹtin wẹ ni da, ẹ sẹtin wẹ nọkpa. So, ghi a miẹn evba ba ghe one week u ma rhie evba ne Uji ẹre, ghi a miẹn na. Emwi ne uwẹ ju ukpọn gbe Uji ọhiọn ta mu ivbi ẹvbo. Emwi ne uwẹ mẹ gọrọ uwẹ gbe Uji ọhiọn ta mu uwẹ. Wa ta nẹ, mẹ ma Uji a, mẹ gba ẹre. A tama mwẹ ghe ọnii sẹ o. A tama mwẹ ọnii sẹ. Vbene ẹ i tama mwẹ, wẹ wẹ rre. Abeg, ọ gha tua gbe. Ena wẹ, kẹkẹ na tama ẹghẹ emwi ne ọ wẹ ma. A rhie avbe ma tama, ọ wẹ te irẹn dọlọ ẹji. Ọ gha tua gbe, greedy person, and I ma like emwa vberriọ ni. I ma like emwa vberriọ. Bra Uji, I ma dey expect ne I wa do vbe, ne uwa vbe tota wa ru na. I ma dey expect vbe obọ uwa kaka kaka kaka. Eh, ena i khu emwi na nian. Emwi na ma miẹn, a ma he khian sẹ evba. Hua, mẹ a gha mẹ Tiosa wẹ, a si aga, ugbo i gia si. Mẹ, i do mẹ owa na. Vbe a wẹ ẹre yi. Ẹ wẹ ne u ma expect, u ma expect obọ ẹre. Rhunmwuda vbe ọ mwẹ tota yi. Vbe ọ ru na? Wa i ya ne uwu bedroom na na khuẹ hẹ, a ru irẹn ra. I na wẹ, Tiosa, ọ vbe Yoruba. Ne Paul ru ọbọ na. E toilet a nẹ yi, ẹ nu rhie e Paul la uwu bedroom na ya khuẹ, ẹ ọ fo ni tae, ẹ vbe na wa fo mwẹ. I na, ọ i ba gbe nian wẹ, I ya report ẹ ma vbe landlady. Ẹ ọ na wẹ, I ri ure ni, ni egbe po yọ. Mẹ, mẹ. Oh, bra Uji, ọ kẹkẹ ne uwẹ wẹ, okpia uwẹ hin. Emwi ya fẹ okpia jere. Okpia wẹ hin, liba sẹ ba, Etiosa, okhuo nọ, ẹ lele ikhuo uwa ba le gbe ye emwi ya fẹ. Eri ọnọ, u khama wẹ okpia khin, ne I si egbe rhunmwuda okpia khin, ọ do gbe po ne ọ ya nẹ okhuo ba rri vberriọ, ọ do gbe po mu mẹ. Ẹ o, sunu wa rriọ na. Wẹ ghe ghi rhie egbe uwa, wẹ si mẹ si iran re vbe owa na. Etiosa do wa mẹ owa na. Isi awẹ na vbe rre hẹ. I ya tota ẹmwẹ na, wheelbarrow ọ viẹ, ọ vbe ya viọ ekpa. Mẹ, wẹ si mẹ si iran re vbe company na ne uwa ghe mwẹ ghẹ. Ọmọ kpa ẹre owa na, ọ gbẹn sọnọ. Wẹ ti kpọ yọ. Ma wẹ ra vbe gbe vbe owa na. Mẹ. Wa gbọji na vbe kita nọ biẹ ọkpa. Ẹmwẹ wẹ nọ. Wa nian ni egbe. Wa tua egbe ma ga. Na ha na unu ye se wẹ vbe tota ni, ẹ ti kẹ. Wẹ nọ rhie po ya ne vbe bedroom. Wọ miẹn vbe agbọn yi. A sẹ ne a ya yin vbe agbọn, sẹtin ya ta lọ yan rhie ne agbọn ma ma vbene u ye. America rẹn wẹ ghe tu mwẹ vbe. Ne u fi kpọfua nẹ, ọ ghi dekẹ nian. La vbọbọ ya de emwi vbe sọnọ ne ọ da ọmwa ni yan ọnii, eni emotọ vbe aye ọkọ kan. Gẹgẹ vbe mu a de ni wẹ de do mu dia nunu nunu, ene ne ẹmwẹ ne u gualọ mu rhie, I ma na rhie ẹre nuẹn. Gẹ. Uji, Uji, Uji. Ekẹ ne u na de kẹkẹ gun ẹre ni. Ekẹkẹ ne ọ zẹ wẹ ni. Erriọ a miẹn odorhiobọ ye ne ofe. Awẹ ghe, de do wa gbe okhuo eghan ya yo, ẹ wẹ abe eghan na. Iye i gbe fi otọ, ne na wẹ friend ne ọ hu ani ne ku ẹni nọ lele ni. Lu da wọ ti ya mu de ya bu kpo ami go ya le, le ra ne ne no. Wẹ mi ko, wẹ mi ko ate mi na wọ. Me me na, ẹ okhuo nọ, ọmọ dua. Okhuo ne lọdọ ma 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 mi ata wọ ye na ebo, ebo lu nọ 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 refi. 11 player, ọ kike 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 nọ ya gbe ari, gbe ari. Nwa, wẹ ni tara. Awẹ ghe, de ghe wẹ nu ya ma me owa na. De wẹ nu ya ma me owa na. Ei, hiẹn. Ọ kere, isi awẹ na iwu bẹrẹ ya vi hẹla wa na. Ọ vbe sa vbe iwu bẹrẹ la ẹkpa, mẹ ni kẹtika. I ya report ma vbe landlady. Ọ ni ma na ya ti vbe wẹ ni. Mẹ, mẹ, no way. I take action, ọ bọ. Mẹ, ya ta mu wa. Ọ wa ni mẹ no kpe ayo. Wẹ ti ye po ya ne bedroom mẹ na kwe. A wa wa, ẹ wa ti do meet me wa. God forbid. Mẹ, ẹ yọ tẹ. Ọmọ wẹwẹ. Ẹ yẹ ni, a un da ya mẹ ta lọ nẹ. Mẹ di le ayo wa ni. Ẹdua deba, ẹdua ye zẹvbe ya do wẹ. Ọhọ wẹ ifi vbe mẹ. Ba wẹ ma ya wa ni mẹ. Du ọnu yi wẹ ya mu yẹrẹ. Ya mu ẹ wa lẹ tu sa. Isu wa va si mẹ hẹ wa wa na. Wẹ. Wẹ va ẹdua va do wa. Ẹdua ko wa va. Wa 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 jọ ikugbe. Wa bu ya de. Wẹ. Wa bu wa wa le. Ba no mama. Ọ ba gbe ye ifi wi ba ro fo ni ke ya chere ke na de. Iya di. Iya di sa bi fi obi yo gaga odo do ya se mẹ. Wẹ lọ ri mẹ. Ẹ wa ri na. So wa se a o le ka wa. Wẹ. Wa mi. Yo wẹ wẹ lọ ri ya de Joshua. Yo ru do wa mẹ wa na. A wa le ga wa wẹ na. Họn, mẹ. Wẹ ni ye wa ye te ya khama ẹghẹ te I gu mwẹ ne okha mwẹ gbe mwẹ. Wa mẹ. Wa kọ mwẹ nule. Rubbish. Sister Rosie. Yes, ẹ te ku iran eva na kugbe ẹre. Sosa, Sosa ne ọ rre egbe balọ egbe. Egbe balọ okhuo vberriọ. Irẹn wẹẹ, erriọ Uji ye, Uji emwi de fa obọ ẹre. Sokpan suppose ne Uji vbe rẹn wẹẹ, vbe agbọn na, u wa rhie mẹ vbe rhie mu. Ọ na ma wẹ ọdavọ Osanobua. Ẹo, mẹ nọ sẹ ne na wa rhie, ẹ rhie ladian. He, Osanobua. Ya tie eva. Ya tie eva ne gu iran guan. Iran ghi rhie o, iran ma rhie o. Iwọ ọghe ne Osanobua nẹ, ọghe Osanobua ne Osanobua nẹ. Ah! Ne u gha ta ni, ẹ ti mu owẹ. And I ma vbe te, uyinmwẹ ọghẹ ne mẹ ma de like, mẹ ma like emwa ne ọ do aro ne iran mu ọmwa ẹkọnma bẹe, I ma like emwa vberriọ ni. Wa ogho wọ wa zigbe, ọmwa vbe rere ọnọ vbe ya wẹ ya shine. So, my spirit vbe mẹ de agree with a greediness ọghẹ ni, ọni ọ wa the problem, ẹ ti gui. Etiosa. Ẹ ti ma rẹn wẹ Uji ghe ọmwa ne emwi da nọ. Ẹ ti ma rẹn ghi rhie Uji. Irẹn. Sokpan, a i gba rre owa nẹ, a kọn ne egbe iko na tọ vbene erha mwẹ nọkhua kha ẹre. Ẹ o, ma understand. Ọni rhie ma wẹ mẹ ke do rẹn tọ owa vbe emwa na, wẹ rẹn ghe emwi Uji de fua. Irẹn ghi rhie Uji. Ọ na ye levba efian nẹ. U ye rhie igho nẹ. U ye sẹtin lele ẹyan kọn. Ẹ i tama wẹ ban. U ya o, emwi kherhe o, wa ya. Gẹ, Etiosa, owa na ni ma ye na, ọ kẹ nu ẹwe, ọ na ọ wẹ rre ima, ọ wẹ Uji ima, ọ wẹ egbe ima. Unu ẹdẹ ban, da do ghe vbe khian ọghẹ. So, irẹn ghi rhie Uji. Wẹ dẹdẹ rhie emwi nọ, emwi ne ọ ma ma ye orhiọn wẹ, erriọ Uji, erriọ emwi de fua ne u rre odọ ni dua, ya ye ekhọe ọda ya lele ẹre o, ẹ ma. Uyẹ mẹ, wa mu ọmwa agbọn ya wa rẹn yi, ẹgbẹ wa yi mi make, because wa make ẹre obvious. But wẹ sha ẹmwẹ ne u ta ivbe họn, ya gha dia sẹtin, na ẹ khian easy do. La wa ya. Wa la rọ later. Vbene ọ vbe na wa ya ladian vbe na, na tọn gbe. Egbe wa wo ne egbe wa bale nínú vbe ya, ẹ ti wa kpaegbe wọn rhiọn ne ogiri na ya kpaegbe ya wa bala mẹ kpaegbe. Egbe wa ya sobọ yọ vbe. Uta gbe ọ wẹ fẹ kota na. Ma easy. Hey! Aro kpokpo, wa be wa wo, wa bo wiẹ. Bọ̀dá Wizzy. Ee, bọ̀wẹ̀. Ìyẹn wo? Bọ̀wẹ̀ o. Oyọ, madam gbogbo gan. Wa ke oyọ, yẹ yu wa vbiẹ ẹse. Ma vbiẹ ẹse. Ẹhẹn. Wa jọ nọ nu wẹ na wa gha ọgua na, ẹ na ẹbẹdẹ wẹ a? Not at all. Ẹdẹdẹ ẹbẹdẹ. Ọkẹkẹ nu wa mẹ wẹ, ọna uyi nọ ka si a ọgba ni. This is a new beginning. Vbe ya fi were nẹ. Kene ne ọ khẹko mwẹ o, kene ọ ma ko mwẹ o, wa eva, wa ya kpa wa rre, wa wa rre, wa zẹ imẹ surprise ne wa eva, because you know why we, yes, one big family. Wa ya rre, wa surprise wa. Yes. Surprise. Papa no get surprise me guy no ma o. Uzi wa hin egbe ye ghi fo wo ha. Ọ ghi win ne baba Ẹjẹbu a. Wẹ gha bẹghe nene surprise nọ hia rere. Ọ wa ye rere de na, ọ rẹn ghi ma gba yẹn nẹ ghẹ ologhe kẹkẹ ọmwa ne emwi ẹre de fua nọ. Wọn mọ gbe na. Ọ bẹ vbe nọ fian odọdọ vbe ọguan ẹre. Ọ ma họ ya de emwi u ya re. Wẹ, sẹtin, wẹ gha mudia khẹ nene surprise. Ire nọ, ẹ ma lẹ. Kakabọ. La, ọbẹ wa wo. Dọmọ sir. La, ẹ ma stage ya. Eh, no, sir. Ẹ de kẹti ka rre owa la, ti. Ẹ wo, ẹ rre owa. Ẹ rre owa. Sa lo gba vbe na vbe khun mi. Ẹ rre owa. Ẹ wo, pa, I hope no problem. Oh, problem wa rọ, problem igba tọ. Eh? Kọna ya ọre khama ẹn. Ovbi landlord te khama vbe ẹghẹ ne ọ gberra wẹẹ, erhunmwu free ma, I na bu ẹre dee, la ọ ne ọ mu erhunmwu mwẹ, ọ ma i free. Ekene vbe je vbe odọ nẹ, iran filo mwẹ ẹkua. Iran filo mwẹ ẹkua da ẹre. Ẹ na wẹ ne te bu ẹre dee, ne I do yin iran, dọ vbe, ne ọ vbe consider mwẹ kherhe, ne ọ vbe mu mwẹ, ne ọ lahọ. Rhunmwuda I te wa like owa na, owa ne landlord ye. Ẹ i te wa like, ẹ nọkpa ne mẹ gha je vbe odọ, e landlord ke hiọ rre, e ọvbọ na o, e ọna ọvbọ na o, a i make rhie owẹ ye, a i make na wan mẹ, a i make na rhie ukpu ye otọ. Eh, very sorry. Wa khin wẹ na. Unu wa nọ, de nu wa na te ko do a i manage ugha mwẹ nẹ. U ke miẹn owa, vbene I ye wẹ na rre ada na. Ẹ tu ma nọ sẹ, sokpan ẹ guẹ ru. Ikhuo eva ne ọ re kpọe kpọe, ẹre I mwẹ, kẹkẹ vbe ọ miẹn 13. I? Wa ya wọ ni ẹ. Ẹ o, epa, ikhuo eva. I ọgbe. Epa, vbene uwẹ dọsẹ na? Ah? Ah, uwẹ a ro vbe mẹ ba ne mẹ je na. Iwẹ ne uwẹ gui. Ẹ te aro vbe ẹwẹ. Ro vbe ẹmwẹ. Rhunmwuda u miẹn wọn, ọ na mu kpada ẹre. Wa ro vbe mẹ ba ne je na. Ẹ? Okhuo eva, ọ mẹ 13. I mẹ kherhe egbe. Ike, mẹ kherhe how, egbe o. Wa, uwẹ mu ọna yan hua, e problem uwẹ na khian. I, ẹre ọmọ gẹghẹ na fi o, uwẹ pa wẹ nọ sunu, la. Ẹ, je gualọ, wa miẹn, je gualọ, ẹ o. Uwẹ mẹ te do miẹn vbe kẹ ta, na, lahọ, lahọ, wọ biẹlẹ iran mẹ ra? Wọ biẹlẹ iran ne iye ọkpakpa na yọ egbe ra? Ẹ gui, ẹ o la, ọ mẹ gualọ emwi ne ọ tọn, a wẹ mẹ te vbe ta, ẹ gui, kọ. Ne ọ ma ka wa nu kpa guan ji na. Ko mẹ, la rre tama wẹ, wẹ do nọ mẹ, wẹ ne ọ bu mwẹ a die, ẹ, ijuan vbe Osamudia mẹ vbe odọ, ye ẹmwẹ rhie ba ẹre. Ẹ, ya tama. Momo sẹ mwẹ, momo. Odẹ gbe rua rua. Na ugbe na dọsẹ ne ọ rhie okhuo eva ye owa. Tiosa, ebe small, wẹ ye ruẹ? Iyo, small man, wẹ I vbe tama wẹ vbe dẹrẹ na wẹ khian easy. Rhunmwuda ẹmwẹ ne egbe mwẹ die. Ẹ khian easy, but you dey put in more effort. Ebe gha de Eva. Chan wa se tu, ẹ ma na ma ha kpa kan ro wa na, wa eva ku. Ẹ ma na. Ẹ ma, you can mu ji na. Mẹ vbe emwa ne ko ghe ọfi weri, ọfi weri. Ama wẹ na wẹ khian vbe easy. Hey, avbe tẹmwẹ nọ gha, my dear sisters. Brother, hey, wo ya. Yeah, if you were ready, ba nyere wa, wa ga so nyere gbuma. Wow. Hi. Ah, la, egbe o, de mọti na jena. Ja, wa na khuọnta. Ẹ, price na na? Ẹna December 25th. Ẹna January 1st. Uji, a tu ya gualọ emwi ne ima miẹn iran na wẹ ne u zẹ isa ni ma. God forbid bad thing, I'm a child of God. Vbọ ne I ya de na? Eh, nọ rre wẹ, mẹ wa vbe do ghẹ wẹ, irẹn wa surprise vbe uwa, bẹ mẹ gbe condition wẹ ma ka ni. Okay. Got it. Bra, Uji. Viọ otọ, viọ otọ, viọ otọ, viọ otọ. Eh. Eba ni na viọ lare na. Eh, no, Eba ma tore vbe na. No, Eba is at the wala ni, Eba mo ka go, you know, that we wa. We are that way, critical. So, me so wa, I na do yoko bo me ya o. I na do ghe na wẹ, what about that? I vbe do ghe na mu kpa mu wẹ rẹgẹ na wẹ, agbọn na na wa ye na. Ọ ma vbe kẹkẹ na wa ziẹn egbe na, ọ ma wa rhie nuẹn, rhie nuẹn, rhie nuẹn, rhie nuẹn. Ọ ma vbe a rhie nuẹn, a wẹ te u ma vbe ru nọ wa, ne u vbe a ru nọ wa vbe the other side. Ẹ i na vbe do ghe na wẹ, ba i gbinna gba na. Ne ima vbe Etiọsa i gbinna gbele gbe aba vbe owa na na. Before Etiọsa kere, me and you, ima ye na ghe one family. Wa wa na, eva ẹ ti do si ẹzọ ni ma wu wa. Ẹnẹ wẹ emwi ne ọ kẹkẹ nọ, ne I fi obọ ye kpo mwẹ, ne I dẹle emwi ne uwa ya rẹn wẹ I fi werriẹ nẹ. Wow. Mẹ ghi ẹre, mẹ ghi ẹre, give me, give me. Mẹ a ye obọ na rrie, vbe obọ nọ kẹ, vbe ya rrie nọ, wa vbe nọ, obọ mẹ vbe sọ ẹre. Wa gha rrie emwi na da. Ye wa nọ. Uji, mẹ a vbe ru ni vbe rinmwian wẹ, vbene I vbe ya zẹ wẹ kpokpo, vbe ya tie ẹbọ nọ, vbe ya ye ekhọe wian wẹ vbe ya. Ena na vbe miẹn wẹ tobọ wẹ vbe dẹ ẹvbo obọ wẹ vbo vbe mwẹ wẹ ne u vbe tota wẹ vbe ro ẹwẹ tobọ wẹ ne I do vbe rẹn gẹ. Emwi dan u gha ru mẹ vbe ghọghọ. One family ma ya ye khin na la wo na kua ku khian vbe na ko ku khian. Mu gie wẹ a de fua. Ọghọ ni vbọ, mẹ a vbe rinmwian wẹ ne u la nu ẹ kui. At least. Ni wọn ma kpọnọ ta ye ovẹn nọ, ọmwa ne ọ bẹ uwẹ uwẹ a khian guọguọ vbene a ghi ke khian, ọ rẹn wẹ u mwẹ karata. But all the same, I vbe hẹn nẹ wẹ ọtẹn ma vbe khin, I forgive you wẹ nẹ, mẹ vbe forgive egbe mẹ. Wa gha rrie emwi. Bra Uyi. Yeah. Wa saba wẹ se o. Hey! Ah, mẹ fi eku jẹre. Oh, escape. Ẹ fi atete na. Escape wa. Ide bi eku jẹre. Ide, ide, ide. Eva ne ye lẹ. Ena te vbe de ku jọ ghi yan ọkpa yọ, de nu di tẹmwẹ, ọ gẹ rọ. Ija vbe ẹwẹ, ẹ ba vbe bọdẹ na na ye na vbe. Ah, u miẹn ọmwa vbe egbe mwẹ. Ma gbu wẹ na ni. Wa khin ye na. U wa wẹ vbe mwẹ. Mẹ mwẹ ndo mi. Ẹ mẹ mwẹ ghe na wa gẹ, na wa gẹgẹ rọ nẹ. Ẹhẹn, ga wẹ yi na, gbe wẹ mẹ. Ẹhẹn. Wa be ba. Ah, not now. Oye landlady. Ọbọ hia. Egbe wo? Ma ya rọ. Etian vbe wo? Eye wa ma. Ọbọ hia. Ọnọ ne uwẹ na tobọ wẹ adẹ na, ọ tọ nọ kpia o. Egbe wa na tẹ nọ kpia. I hope no problem. Ẹvbo problem vberriọ ni sha. Ọmwa ọ te ye mwẹ emwa na khama ẹn wẹẹ, tenant ne ọ da la owa na, ọ ni mu owa na rhie ye mwẹ obọ. Ene ọ khin kha sẹrriọ wẹẹ, ọ wẹ te ne ọ khin, ọ nẹ vbe uwu bedroom. Sẹ ya, ọ wẹ te ọ vbe, ọ sẹ ne uvun lele owa ya fẹfẹ. Ah, yeah, landlady. Eni hia fẹ ne uwẹ wa ta ban, ẹmwata vbe ru wẹ. Rhunmwuda vbe uwa miẹn ma owa ne ma ye na one big family. Ẹzọ ẹre owa na, ọmwa ọkpa vbe du egbe kini, a wa kọma ẹmwẹ ye ovbi oba ivbi ẹdẹ ivbi ẹdẹ ọmọ wa hin. Ne ọ vbe ya ye po ne vbe bedroom, no dey this yard o. Ẹmwẹ ne uwẹ ta na wẹ yayi. Kakabọ na. Rhunmwuda ọmwa ne ọ kọlọ iye mwẹ na, ọ kha sẹ vberriọ ni wẹẹ, ọ wẹ te ne ọ khin lele vbe ẹvbo owa. Ah? Eh. Ah, oh. Ekisi ọkpa ma hia na lele vbe ẹre, uwa vbe dobọ ghẹ sẹ fo one stove ma mwẹ. Ọ na lọ ghẹ fo nọkpa vbe le, nọkpa vbe le. Ẹ ma ko ya rọ. Ẹ ma ya na vbe ra vbe je vbe owa na. Yes, na. Are you serious? Before nko. Ọmọ de rriọ nọ, afianma ẹre rrọọ. Wẹ ma miẹn wẹ compound na wẹ, ima wa dọlọ ye, ya wa look neat. Ima wa dọlọ owa na yi kakabọ. Wa wa ya, ya wa ye mu si, ọ ye ma na. Emwi ne ọ rre evba ovbi landlady la wu. Wa wu khama ivbi ẹkọlẹ vbe uwa ya khama wẹ, rainy season vbe de nia, wẹ ne ọ do plaster egbe kẹrẹ na nọ ga. Afianma ẹre rrọọ. Ma vbe hia vbe igho na ha. Ẹ, uwa ya. Afianma ẹre rrọọ, emwi kẹkan ni khin na. Ọ ma wa ẹko. Okay. La wo ma gualọ zẹ owa na wa gui. Wa ku vbene uwa ka ku wa la ọ. Ọ ma na wa ẹko ẹ. All right. Wẹ mommy do. Okay. Jesus. Emwa na gbọn to ghe sha baba. Emwi kherhe ne ọ wa sunu compound na vbe dọ. Iran na wa rhie fo, iran na wa tie madam vbe ẹvbo, emwi vbiẹ nọ rre wan. Ah, I fear human being. You no fear human being, eh. Hey! Uyi! Wẹ tẹ vbe. Ye obọ wẹ vbe eva ya gbalọ unu wẹ ne ọ wia ni. Agbọn vbe emwi ẹre gu wọ ya ro ghe na. Rhunmwuda card na to ghe vbe wẹ. Wẹ ghe ghe international number nọ. Uwẹ wa call ẹ, wẹ ma mẹ ugbọn vbe wan na, wa sokpa nọ ne u to ghe ni ne orhiọn wẹ sotọ. Emwi ẹse to ghe, wọ to ghe, wọ wẹ ma. Bra Uyi. Okpia te to ghe. Wọ ya tẹ mwẹ na, ẹ vbe ọmwa vbe wọ ta. Eh, amen. Wa ghọghọ ghẹ ẹghẹ ne ẹmwẹ na ya sunu ima vbe wẹ ku ne if not emwi na ya wa, ọ ya miẹn. Ta ya bẹ de ọde. Sabi oye ẹmwẹ ya. Nene emwi ya nọ taba na. O ghe te ru wẹ. U te po ya nẹ. U na wi oba. U vun wa gbẹnu mu wẹ wa. Nu ya ru solu fun lele ya fẹfẹ na miẹn wọ kan kun. U te lele ẹvbo owa. Eh? Bẹgị. Ya, ebe ne emwi mọ vbe ya khama, mọ vbe do kuẹn sẹ emwa na na. Ọ sẹ ne ọ gba ladian vbe uwa họn vbe tẹmwẹ, eni iran do khama wẹ sunu fun egbe kẹ. Ẹ na vbe unu vbe ya kuẹn sẹ, carry fire go, carry fire come back. Iran wa tẹ emwi do mi ban. Nọkpa wẹ do mi rọ, nọkpa wẹ hẹ mẹmẹ pot. Ya report mi wa wa ya lẹ. A hia lẹ nẹ, a fi to fian. Ẹ ya lẹ. A lẹ nẹ. Ba dia lẹ ni do mi se.